Saludos, bendiciones. Orita oyunkutik ta pintatik, ora sí, mero mero ja'. Ma'uk xa jun broma. Orita li' oy, a ver, manik Silviano. Bendiciones a todos. Tako junuk saludo, hermano Sil. Ek chijmuyotik ta Facebook, chijmuyotik ta Twitter, chijmuyotik ta WhatsApp. Ja' me ta kaltik ta Face, ta YouTube, ta Twitter. Bueno, bendición akotolik, ¿verdad? Así es que li' oy muchito hermano Andrés, li' oy mucha pinga justa pek. Saludo a todos y bendiciones. Hasta luego. Exacto, li' oy también a Pascual Hernández. El problema es que aval te to chkaltik ava'iik ta comentario, te xakom. Saludo, bendición. Aquí seguimos en Concordia. Li' oy a Silviano, a Pascual Hernández. Orita chajk'elkutik uk'um. A ver cómo está. Y también le' oy a hermano Vakax y su cuerno. Sin cuerno. Sin cuerno. Pero orita chisut talel con más video. Uni ti ta teléfono. Orita ta jlok'takutik paloma, a ver mi xvinaj. Claro que sí, seguimos xchi'uk li jvideotike, orita chkiltik batel li vo'e. Mas likel chijnopajotik, a ver mi jta ta k'elel más nopol. Likeltik to me un. Claro que sí, lijvulotik xa talel ta nopol, chkiltik le' oy li uk'ume. Yabtel ti Jtotike xchi'uk hermano Sil. Así es. Jamakatik li ti' moke, hermano, jamakatik li ti' moke. Bueno. Jech me ya'i, jech me ya'i. Lo que no digo, Pascual Hernández. Pastor Roberto. Pastor Roberto. Orita chajk'eltik más nopol. Orita chkiltik, le' oy vo', le' oy vo'. K'e to yutsil. K'e to yutsil vo'e. To yutsil y nom to oyotik. Orita nom to jk'elojtik batel jutuk. Pero que sí chij'ochotik batel ta o'lol porque le' stak' xve'chijotik ta o'lol. Ahorita nos vamos para allá. Claro que sí, li' xa oyotik, nopol oyotik orita. Nopol oyotik, k'el avil yutsil. K'el avil yutsil ti vo'e. Manos, li'e ja' ta Concordia, Jerusalén según. K'e to yutsil li vo'e. Aún mu xkiltik lek ta cámara, pero sí, le' oy animales, yo creo que. K'usi sbi atik li mute. Bueno, le' la oy garza y también taj to le'e. Oy de caballos, pero lo que pasa, ta cámara, pero sí, son caballos. Entonces, mira, la creación de Dios, mi hermano Sil. Likemunkutik tal ta Estados Unidos, tal jk'elkutik Chiapas, México. Orita chijnopajotik batel más. A ver mi jtatik jkotuk mol foca. Bueno, li' jtatik xa, lijnopajotik xa talel, lijnopajotik xa talel. Parece como mar. K'e chtajin, chtajin. K'e to yutsil chtajin li vo'e. K'e to yutsil chtajin li vo'e. K'el to avil yutsil li vo'e. Jamal, mu' ta mas, mu' ta mas, mu' ta mas. Ya. K'e to yutsil. Pero te le' kermanotik Pax. Hermano alemán, likem tal ta Estados Unidos, ta París. Hermano Sil. Bueno, saludos a todos, bendiciones. A ver, Verónica, Andrés Hernández, desde aquí en Concordia. Y este saludo va para